কিতা বা? কি হইল তোমার? দুইবার গেলায়, গেলায় আর আইলায়। ওর লাগি আমি দেখলাম তোমার তিনবার গিয়া আইলায়। কিতা হইছে তোমার? আমার টেনশনর কিছু হুনিয়া তে নিম্নে চাপ হে। নিম্নে চাপ কোনটা? মানে নিম্নে, নিম্নে চাপ। ও ভাই, হিন্দি মাতো, ইংলিশে, তুমি মানে টেনশন হুনিয়া তোমার হিন্দি মাতো আইও নি? আবার তোরা কইয়া যাও, কই দিরা? তুই ব বে। আমি টেনশনর কিছু হুনলে আমার অবস্থা খারাপ অই যায়গি, খালি যাইতে থাকে, যাইতে থাকে। আচ্ছা, যাও, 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 ফটো শেষ করিয়া যাও। দেখলায় নি কারবার, আমার মামুর টেনশন করিয়া হিন্দি মাতো দিছে। নিম্নে চাপ হতা হে। ইগু কোন ভাষা? আমি তো পয়লা হুনছি। নিম্নে চাপ হতা হে। এই, কেউ দিন করছো না? না, না, মুই তো হিকছি। নিম্নে চাপ হতা হে, তোমার কাছ থাকি হিকছি। ইজ্জত নেই। টেনশন অইলে মামু ওলা নিম্নে চাপ হতা হে হয় নি? কেউ যদি আমারে কিছু হুনায় দুঃসংবাদ বা ডরর কিছু যদি কয়, তে আমার ই অবস্থা অই যায়গি। বারবার খালি আতাহু, যাতাহু, আতাহু, যাতাহু, আতাহু, যাতাহু আমার। টেনশনো পড়লে মানুষে হুনছি ঘুমাইতা পারইন না, খাইতা পারইন না। আর তোমার খালি যাইতাও যাইতাও কররায়, মানে খালি যাইরায়, বাথরুম আর কল, বাথরুম আর কল, বাথরুম আর কল। ইটা কি জাতর কারবার লাগছে তোমার, বুঝলাম না কিছু। আমার দম লাগি গেছে, ভালো রাখা, আর কিবার অইয়া আসি রে। আসি, আমি তো মজা করি। আমি বিষয়টা হইছে টেনশন মাঝে তাই আছি, নিম্ন চাপ তাই আমার। টেনশন কিতা আগে আচ্ছা, চলো। জিকা আমারে বেটা, খালি অনো ফেউ ফেউ করে। মামু। হ্যাঁ। কিতা হইছে? ঘটনাটা ভাঙিয়া কও না। খালি দেখলাম যাইরায় আর আইরায়, যাইরায় আইরায়, কিছু বললে না। ইনো ও যে সুদখোর আলামিন ভাই। চিনছত নি? ইয়া আল্লাহ, ও বেটার কাছে গেছে। অয়, হে সমাজ সেবক, সুদ খাইয়া সমাজ সেবক। দুনিয়ার বড় বড় জাগাত গেলে হে পয়লাকুর প্রধান অতিথি। সুদ খায়, চিনছত দেখো। চিনছি আর আর ইজ্জত দেখো তো। ও। টেকা আনছিলাম 500 আওলাত। 250 করি দিলাম দুইবার। তে তো দেওয়া শেষ। অখন কাইল আমারে কয় কিতা কাগজ এখান দিয়া কিতা বুঝাইয়া কয় 4100 টেকা পাইতো, আর যেমনে হুনছি আমার। সালাম আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। পাক্কা কদিন হইব আইলা, আমি অপেক্ষা করিয়ার তোমার। জি, আমি লইয়া আইছি আপনার ওই যে 250 টেকা। ও, লইয়া আইছো? জি, রইছিল যেগুলো লইয়া আইছি। আচ্ছা, তে ও তুমি একবার দিলায়, আর বাজারে একবার দিছিলায়। জি। আর তোমার টাইন আমি 4100 নি? দিলে আমি তো আপনারে বাজারো দিলাম 250, আর এখন দিলাম 250, 500 নিলাম না নি, তো 500 দিলাইলাম। ঠিক আছে তো, এরপরে আমার 4100 রইছে তোমার, ওটা তো দিলাইছো তোমার। দিলাতে আমি তো 250 করি দুইবার দিলাম। তুমি অঙ্ক বুঝো না রে বাবা, বারবার তোমারে বুঝানি লাগে। এ বাদুর! ওই! আইয়া তোর এই খাতাটা আন চাই, খাতা কলম আন। আচ্ছা, আনলাম। ও চেয়ার টান মারো, চেয়ার টান মারি আও, ও বও আইয়া। দিলায় অত দিনে, এরপরে তো হিসাব বুঝো না। হিসাব বুঝাই দিও, বুঝাই দিও। মানে বাজারে কত দিছো? 250। ওই দেখো, 250 টেকা। আর এখন কত দিছো? 250। ওই দেখো, 250। ও তো 500। 500 নি? এ তো ঠিক আছে, কিন্তু এখনো আমি তোমাদের 4100 পাই। আচ্ছা, দেখা ওই দেখো, শূন্য আর শূন্য কত? শূন্য। শূন্য। আর পাঁচে পাঁচে কত? 10। ওই দেখো, 10। আর দুই আর দুই কত? চাইর। চাইর। কত রইল বাকি? ঠিক আছে নি? 4100। তুমি এখন নেও, আর আমারে ও সপ্তার ভিতরে এই টেকাটা পরিশোধ করি দিও। ধরো। এ বাদুর। জি। নসাইন বাকি ও যে এই সাইডর জমিওয়ালা এটা কাজ উজ করে নি তো দেখিও গিয়া। জি, আচ্ছা। যাও। বেটা তো কইবো। বেটায় 5000 যে কইছে না, 500, ওখান ভালা, 900 কম কইছে, 4100 কইছে। আচ্ছা, ই হইছে কি, তা তুমি 500 দিলাইছো? অয়, অয়। আচ্ছা, বুঝছি, 500 লগে আরো 500 দিয়া শেষ করা লাগবো আর কি, কিন্তু বেটা কিলা নিবো টেকাটা? আমি তো পড়ালেখা করি, আমি তো জানি। অয়। আমার মামুরে তো ঠগাই আনতে পারতো না। না, না। আমি দেখমু, তুমি এখন কিতা করো, যাই নি, বদলে যাও কিতা। আচ্ছা, তুই ওনো ব, আমি কাপড় বদলাইয়া আর কাগজ ওখান লইয়া, কিলা হে লেখিয়া দিছে আমি তোরে আচ্ছা। দেখাইয়ার, ব। তাড়াতাড়ি আও। কারবারটা দেখলায় নি? বেটার টেনশনে 500 আনছে, 500 দিলাইছে। বেটা টেনশনে বেটা কয়বার খালি লেপটিনো গেল আর আইল, গেল আর আইল, টেনশনে বেটা হিন্দি মাতি গেলিছে। ওলা উঠো গাটু কি লাগছে নি? মামু আও। আইছি রে বা। ও ভাইগনা। ব, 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 ব। এখন মূল বিষয় অইল গিয়া, ও দেখ রে বাবা, হে লেখিয়া দিছে। কওনি হিসাব, কিন্তু 250, 250, 500, কিন্তু 4100 কিলা? আমারে হিসাব দিছে যেলা বুঝ। ও তো 250, 250 না নি? ও, 500। আচ্ছা। হে ওলা হিসাব দিছে, শূন্য, শূন্য, শূন্য। শূন্য। পাঁচে পাঁচে কত? 10। ও দিয়া সুজা 10 বওয়াই দিছে। আচ্ছা। আর ও দিয়া দুইয়ে দুইয়ে চাইর, ও চাইর বওয়াইছে, ইনো কত? 41। 4100। ওলা হিসাব দিছে। ও, বুঝছি, তোমারে ওলাও কারবার লাগছে নি? হ্যাঁ। আমরা মানুষরে ঠগাই, আর এ আমরারে ঠগাইতো। ঠিক আছে, তাইন কিলা নেইন 4100 আমরা দেখমু। তুমি 500 টেকা লও। তুমি দুইবারে 500 দিবায় তানরে, তান 4100 দেওয়া অইছে। 500 আছে, ওলা বাঁচাইবে তো? আল্লাহ, আমরারে ঠগাইতো। আচ্ছা। আমরা মানুষরে ঠগাই, আর তাইন আমরারে ঠগাই। ভাইগনা, হেরান অই গেছি গি রে বেটা। আর মামু, তুমি যাও, পার্কো বও, আর আমি একটু পেশাব করি। আচ্ছা, টপ করি আইছ। আচ্ছা। কিতা ভাই গো, জ্বলি যার গি গলা। কিতা? ও খাইলিছিলাম আমি, জ্বলি যার গলা। নাদান, নাদানে খাইলিছ? তো খাইতাম না নি গো, আমার তুই আমি একলা খাইলা গিলা। গলাত জ্বলের? জ্বলের। ভাই, হুঁশিয়া দি ভাই। কি কইছে? না, কিচ্ছু নায়। তুই কিতা? কিচ্ছু নায়। আল্লাহ, খাই খাই করিয়া তো কোনদিন আমারে খাই দিবে তুই। ঠান্ডা খাইলাম না নি ভাই, ঠান্ডা দেখা যায়, তো কোকা কোলা লাগের বা। ওর বেটা, ও বোতল ওগু হৌ খানো ফালাই, আমি পান খাইয়া ওই দে। উবা, জ্বলতে উবা, কম জ্বলবো, উবা, হুদিয়া, উবা। উবা, জ্বল, উবা। হুন, পান খাইছি। খাইয়া পানর পিকটা আর যেছা খানো ফালাই না। গুয়া খাইয়া যেছা খানো ফিক ফালাইনি? পরিবেশ নষ্ট হয়ে যাবো না, ঘিন্না করবো না দেখতে? ওই ঘিন্না করবো তো। এটা যে ফান খাইয়া যেছা খানো ফিক ফালাই, তা তো ঠিক নায়। না। তো এটা পার্কো আইছি। ও কুচু পাইয়ার না ফিক ফালানির, ও বোতলগু পাইছি। পাইয়া ওনো ফিক ফালাইয়া। তুইও আল্লাহ, আর আমিও খাইছি। না, ঠিক আছে ভাই। খুশি আছি। ওরে। খুশি আছি, ভাই। আমি মনে করি তুমি আমার ফেলে ঠান্ডা খাইছি। কিচ্ছু না ভাই, কিচ্ছু না। কমবো, কমবো। খুব জ্বলের মামু, ইস, আমি পারিয়ার না। কমবো, কমবো। আমারে বাজারে গিয়ে আরোটা কিনে খাওয়ানি লাগবো। চল। বাজারে গিয়ে আরোটা কিনে খাওয়াইবা, নাহলে কিন্তু আমি কই দিমু ওগুলোরে আমার ফানোর ফিক্কা চল, হইছে। চল। এটা খুব সুবিধা। দাওয়া, রাজু ভাই। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। ও, আইছো নি, আমার টেকা পাইছো নি বা? জি, টেকা লই আইছি। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। ও, চেয়ার আনো, চেয়ার আনো, চেয়ার আনো। আপনার কাছ থেকে আমার মামুয়ে 500 টেকা নিছে। হয়, হয়। এখন 250, 250, দুইবারে 500 দিলাইছইন। আর 4100 রইছে, তার হিসাব দিছি তার মধ্যে। এখন আমার কথা হইলো 4100 কিলা রইলো, ওখানটা আমি একটু বুঝতাম আসলাম। 4100 রইছে বলে, তাই তো দুইবার দিছে। দুইবার দিছে। আর তারে হিসাব বুঝাই দিছি। আর এটা নাড়াই হিসাব এসে যোগ করিয়া তারে দিয়া দিছি আমি হিসাব। আচ্ছা। তো আপনে 4100 পাইন? ও, 4100। আপনার 4100 দিলে শেষ তো? শেষ, শেষ, শেষ। মামু, 270 টেকা দেও চাই। ওই লউক্কা আপনার 270। আচ্ছা, আচ্ছা। আর বাকিগুলো, বাকিগুলো? ও দিলাইয়ার। দিলাইয়ার, আপনারে 4100 বুঝিয়ে দিন। আচ্ছা, আচ্ছা। মামু, 230 দেও। 230? 230 দেও। ওই লউক্কা আপনার 230। আচ্ছা। আচ্ছা, পাইলাম। এখন আপনার একটু কলম খাতা দেইন, আমরা একটু আপনার হিসাবটা বুঝিয়ে দিই। এখন তো 500 টাকা দিলা মাত্র। না, আমরা তো বুঝাইয়া দিব আপনারে। আপনে যেলা বুঝাইয়া দিছইন মামুর কাছে 4100 পাই। আমিও তো, আমি তো তার ভাইগনা, পড়ালেখা করি তো আমিও। আমি আপনারে 4100 যে দিছি, বুঝাইয়া দিব। আমারে যেলা আপনি কলম খাতা দি বুঝাইছিলা, আমার ভাইগনা ইতা পারে। আমি বুঝাইয়া দিব কলম খাতা দিয়ে। এ বাজু কই রে? জি আইলাম। এ খাতা কলমটা লইয়া আয় রে বা। আর কিতা, বালা নি? খবর তো বালা, কিন্তু আমার মামুয়ে, আচ্ছা, কই মনে থাকো, কিন্তু 500 কত কাম ফালাই আইছি, খুদা বড় বড় ডাক হয়। কত করে যে বুঝানি বা। ও নেও, খাতা কলম। মামু, হুনো। আমার ভাইগনার ইতা বুদ্ধি আছে। আরে দেখো। মামু, কত দিছো? 270। 270। পরে কত দিছো? 230। আমার মামুয়ে দুইবারে আপনারে দিছে নি টাকা? ও দুইবারে 270 আর 230 দিছে না, আমার 500 পাইছি। ও দেউক, আমার ভাইগনায় হিসাব দিব, ভাইগনা বুঝাই দেও চাইন। ও, বুঝাই দিয়ার। এখন আমি দিয়ার। এখন শূন্য শূন্য কত? শূন্য শূন্য তো শূন্য। আচ্ছা, শূন্য। সাতে তিনে কত? সাতে তিনে হলো 10। 10। আচ্ছা। দুইয়ে দুইয়ে কত? চার। আচ্ছা, চার। 4100 হইছে নি আপনার? হয়, দেখছস নি বেটা? শিক্ষার একটা গুণ আছে, বুঝছস নি? কত সুন্দর হিসাব বুঝাইছে, তারে হিসাব বুঝানি যায় না। আচ্ছা। ঠিক আছে, পাইলাম বা। ঠিক আছে। শেষ করলায়। আর হলো মাঝে মাঝে নিলে নিও। আপনি আর টাইম মতো দিলাইও। আপনি বুঝছেন তো? বুঝছি, বুঝছি, বুঝছি। খুব ভালো করে বুঝছেন তো? বুঝছি, বুঝছি, বুঝছি। আচ্ছা, তাহলে এখন চলো। যাও। বুঝাইয়া দিলাইছি। সালাম আলাইকুম। শরম পাইছি। যাউক্কা, আইন যেন আবার। আইমু, আইমু। এই বেটা, এই বেটা। দেখছস নি? গ্যাস ধরি লইলো। ধর, ওখান নিয়ে যা। তুমি আর ডেইলি খালি হিসাবে খালি আছো। কত কাম ফালাই আইছি, তা কিন্তু বুঝো। ওরা খাইলে না, বুঝো। আমরা মামু বাইক না, ঠগাই ছাড়া ঠগি না। জুলুমকারী মানুষ যারা তারে আমরা ছাড়ি না। আমরা মামু বাইক না, ঠগাই ছাড়া ঠগি না। জুলুমকারী মানুষ যারা তারে আমরা ছাড়ি না। আমরা মামু বাইক না। গরিবর হক মারিয়া তুমি অইছো বড় লোক, দুর্নীতি আর হিংসায় ভরা দেখতে ভদ্রলোক। গরিবর হক মারিয়া তুমি অইছো বড় লোক, দুর্নীতি আর হিংসায় ভরা দেখতে ভদ্রলোক। মনো রাখিও আল্লায় যেদিন ধরবা ছাড়তা নায়, মনো রাখিও আল্লায় যেদিন ধরবা ছাড়তা নায়। রাইতকুর ঘুম হারাম অই যাইবো, বাঁচতায় পারতায় নায়। তোমার রাইতকুর ঘুম হারাম অই যাইবো, বাঁচতায় পারতায় নায়। আমরা মামু বাইক না, ঠগাই ছাড়া ঠগি না। জুলুমকারী মানুষ যারা তারে আমরা ছাড়ি না। আমরা মামু বাইক না। লম্বা লম্বা মাত মাতিয়া অইছো তুমি নেতা, নিজেরে নিজে উবাবো বাক্কা বড় বেটা। লম্বা লম্বা মাত মাতিয়া অইছো তুমি নেতা, নিজেরে নিজে উবাবো বাক্কা বড় বেটা। মনো রাখিও আল্লায় যেদিন ধরবা ছাড়তা নায়, মনো রাখিও আল্লায় যেদিন ধরবা ছাড়তা নায়। রাইতকুর ঘুম হারাম অই যাইবো, বাঁচতায় পারতায় নায়। তোমার রাইতকুর ঘুম হারাম অই যাইবো, বাঁচতায় পারতায় নায়। আমরা মামু বাইক না, ঠগাই ছাড়া ঠগি না। জুলুমকারী মানুষ যারা তারে আমরা ছাড়ি না। আমরা মামু বাইক না।